Here mā, ʻoutou e pārahi ra i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻia ora na i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, Monirē, 3 nō te ʻāvaʻe Tēnuare. Nō reira, ʻoutou e pārahi noa ra i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻa faʻaroʻo noa mai ai tā tātou rātio RVTR, ʻoia hoʻi te reo o te tiʻaturiraʻa, terā atu tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60. Manaʻo tō tātou i ʻō nei i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie mahana Monirē, 3 nō te ʻāvaʻe Tēnuare, Fepuare, Tēnuare. Nō reira, ʻa faʻaroʻo noa mai ai tātou. Te ʻōmuaraʻa, te upoʻo parau tā tātou i teie poʻipoʻi, e tāuaparau tātou, mai te faʻaʻahaʻaharaʻa e tae atu i te vāvāhiraʻa. E tā tātou ʻīrava i teie poʻipoʻi, tei roto ia Taniera pene 2, ʻīrava 21. Tei roto noa tātou i te puta Taniera, i ʻō nei noa tātou tuatāpapa ai. Tē nā ʻō ra paʻi te Taniera i te pene 2, ʻīrava 21, tei iāna hoʻi te faʻaau i te taime e te mau anotau. Tei iāna hoʻi i te tuʻu i te mau ariʻi i raro. E tei iāna hoʻi i te haʻamau i taua mau ariʻi ra, e tei hōroʻa mai i te paʻari i te feiā paʻari, e te ʻite i te feiā i noaʻa ia rātou te ʻite ra. E taeaʻe Bruno, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie ʻīrava, i roto i te puta Taniera i pene 2, ʻīrava 21, tē vai ra ānei te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i teie, tei iāna hoʻi i te faʻaau i te mau taime, te mau anotau? E aha tō ʻoe manaʻo, te tahi manaʻo nō ʻoe i niʻa iho i teie mea? Hou tātou haere atu ai i niʻa iho i tā tātou ʻīrava tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi. Tē faʻaʻite atu nei au, tē vai nei te taeaʻe Bruno i tōʻu pae ʻatau, taeaʻe Bruno. ʻIa ora na. ʻIa ora na atoʻa te mau taeaʻe tuahine, faʻaroʻo mai nei i teie haʻapiʻiraʻa nā te rātio RVTR na, e te mau feiā atoʻa e hiʻo mai ra ia tātou, mātaʻitaʻi mai ra ia tātou, i roto i te rātio nātina ra, māuruuru tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru, e te taeaʻe Sam, i tōʻu pae ʻaui, e te taeaʻe Sam. ʻIa ora na. ʻIa ora na e Marta, e te turu nei i te manaʻo Bruno, ʻia ora na tō tātou pauroa, tei faʻatae atu te aroha Bruno. Māuruuru maitaʻi nō teie taime ʻōmuaraʻa tā tātou, nō te mea mātou e faʻatae atu nei i te tāpaʻo nō te aroha ia ʻoutou, pārahi noa ra i roto i te ʻutuāfare, tae noa atu ʻoutou i niʻa i te vāhi raveraʻa ʻohipa, e faʻaroʻo noa mai ai tā tātou rātio RVTR, te reo o te tiʻaturiraʻa, e tae noa atu ʻoutou i niʻa i tō ʻoutou fauraʻo, e tere ra nā niʻa i teie purūmu tārava, e tā tātou i niʻa i tō tātou fenua nei. E tae noa atu i te feiā tei roto i te tāpeʻaraʻa, e tae noa atu i tō roto i te fare utuuturaʻa, ʻia ora na tātou i teie poʻipoʻi i tō tātou fārereiraʻa. Nā mua aʻe tātou i haere i mua, terā hoʻi ia tāʻu i ui atu i te taeaʻe Bruno, nō niʻa i teie tuhaʻa, tei iāna hoʻi te faʻaau i te taime e te mau anotau. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie tuhaʻa nei, nō te mea i muri mai, tei iāna hoʻi te tuʻu i te mau ariʻi i raro. E tei iāna hoʻi i te haʻamau i taua mau ariʻi ra. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie parau, taeaʻe Bruno? ʻAita e manaʻo, e te manaʻo, nō ʻō mai hoʻi te Atua ra, mai tā te Atua i faʻaurua i roto ia Taniera, mai tā tātou te mau parau, mea faʻauruahia mai Taniera, i roto terā haʻapiʻiraʻa, i te mau ariʻi i terā tau, i te mau tāvana atoʻa i terā tau tō rātou. E tae mai i te anotau tō tātou, e nehenehe parau ē, nō teie atoʻa mau ariʻi e faʻatere ra tō tātou ao i teie nei tau. Teie nei, ʻaita e ariʻi faʻahou, tei fenua Peretāne mā te mau ariʻi. Tō tātou rā, tō tātou nei vāhi tā tātou e ora nei, e peretiteni ia tō tātou, tae noa atu te mokuna e atoʻa peretiteni. Vāhi nehenehe roa teie, tā Taniera e hinaʻaro ra e faʻaʻite mai ia tātou. Tē nā ʻō ra ē, tei iāna hoʻi te faʻaau i te taime, i te mau anotau. ʻIte ra ia tātou ē, e ʻere paʻi nā ka taʻata e faʻatere, e faʻaau i te mau faʻaauraʻa atoʻa, te mau anotau atoʻa. Te Atua ra, tā te Atua ia hinaʻaro ra, e haʻamāramarama nā roto ia Taniera, ʻia nehenehe Taniera e faʻaʻite i te parau. ʻIa e Pōrīnetia nei, ʻia e Europa noa, te ao tātou nei. E terā paʻi te huru o terā Atua, o terā paʻi Atua tā Taniera mā e haʻamori ra. E aru ā tātou e tae atu i te faʻahuahua ra, e? E haere mai au iā ʻoe, i niʻa iā ʻoe te taeaʻe Sam, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i te piti o te uiraʻa, i niʻa i te ʻīrava, pene 2, ʻīrava 21, tē nā ʻō ra paʻi, ʻo tei hōroʻa mai te paʻari i te feiā paʻari, e te ʻite i te feiā i noaʻa ia rātou te ʻite. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie ʻīrava nei hou tātou ka atu i mua? Tōʻu manaʻo rahi i niʻa i te uiraʻa tā ʻoe. ʻAita i terā hōʻē taʻata faufaʻa ʻore i raro aʻe i te raʻi. I mua i te Atua tā ʻoe e parau ra. Mea faufaʻa anaʻe pauroa te taʻata. E nō reira, te mau taʻata atoʻa i ora mai roto i te ao. ʻUa hinaʻaro rātou i te mea tā rātou hinaʻaro ra, ʻua hōroʻa te Atua. ʻUa hōroʻa te Atua. Noa atu e aha te huru tā rātou faʻaʻohipa ra te mana i hōroʻahia e rātou. Mea here noa hoʻi te Atua ia rātou. Teie manaʻo tōʻu. ʻAita paʻi te Atua e taui i tōna huru. E, māuruuru te taeaʻe Sam, i roto i teie manaʻo nō ʻoe i niʻa i teie tuhaʻa, e haere atu e tātou i mua. Tē nā ʻō ra paʻi ē, i roto i te Taniera pene 5 ʻīrava 1 tae atu i te 4, e tē nā ʻō atoʻa ra i roto i te Taniera pene 1 ʻīrava 1 tae atu i te 2, te uiraʻa. E aha Peretatara i rave, e aha paʻi te ʻohipa tā Peretatara i rave e au ai ʻia faʻahapahia? Te taeaʻe Bruno, tē vai ānei tō tāua manaʻo i niʻa i teie uiraʻa? E aha paʻi e nehenehe e faʻahapa iāna, nō te mea e ariʻi teie. E ariʻi teie i niʻa i te mau ariʻi atoʻa i te fenua nei. I Papuronia. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie uiraʻa? E aha paʻi tā Peretatara i rave e au ai iāna te faʻahapahia? E au ai iāna ʻia faʻahapahia. ʻOia Papi Martin. E hiʻo mai teie nei tātou te pene 5, ā? E te ʻīrava 1, ā? Te faʻaʻite ra ē, e ʻohipa maitaʻi tāna i roto i te, tāna paʻi ʻōpuaraʻa. E ʻohipa maitaʻi, nō te mea, ʻua tītau manihini ʻōna te mau ariʻi atoʻa, ā? Te mau feiā mana atoʻa. E tāna, e te mau vahine atoʻa, e te mau vahine riʻi atoʻa. Nehenehe e parau ē, e ʻere te ʻohipa, nā hea e parau nei, e ʻere te ʻohipa faufaʻa ʻore tāna i rave. ʻO terā ra ʻōroʻa tāna i faʻatupu. I reira tā te faʻahaparaʻa e haere mai, ʻua ʻite ai tātou i muri mai, mea nā hea paʻi e au ai ʻia faʻahapahia ʻoia. Hiʻo nei tātou, ʻohipa maitaʻi roa tāna i rave. Nō te mea, nā te Pīpīria, nā te ʻīrava hoʻi tātou e tātara. Māuruuru e te taeaʻe Bruno, e ʻoutou e faʻaroʻo noa mai nei i tā tātou rātio RVTL, te reo o te tiʻaturiraʻa, e rātou tā tātou nūmera niniu, 49 45 59 e te 60. Manaʻo tō ʻoutou i niʻa i teie uiraʻa, tāniuniu mai. Māuruuru. E haʻapiʻi mai au i niʻa iā ʻoe te taeaʻe Sam. E aha tō ʻoe manaʻo i te piti o te uiraʻa? E aha tā te reira e faʻaʻite mai nei i tōna huru mau? Tō teie ariʻi. E aha tā ʻoe i ʻite i tōna huru mau? E aha te manaʻo nō ʻoe te taeaʻe Sam? I taua tāpiri nō e parau ra. Te vera hoʻi e vāhi maitaʻi. Mea maitaʻi hoʻi te vāhi ʻohipa tāna i rave. Nō te tauturu raʻa i te ao tātou. Teie nō te fifi. Te pura au, ʻahuru. Tāna i rave mai. ʻAore mai roto i te ʻōroʻa tāna. E reira tuʻu ai te uaina i roto. E reira inu, e ʻareʻare ana, e tōna pura tenera faʻatere nei te ao i te reira tau. Pērā nō te tahi mea e tano i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. ʻUa rave mai paʻi ʻōna i te mau, taua ʻauro, tā tōna pāpā rūʻau i faʻaherehere i roto vāhi e hoʻi vera. E rohi e ana, faʻaʻohipa e ana. Māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Sam. I roto i teie uiraʻa, tē vai ānei tō ʻoe manaʻo e te tuahine Semin, i niʻa iho i teie uiraʻa, e aha tā te reira e faʻaʻite mai nei i tōna huru mau? Te huru mau o Peretatara, te ariʻi ia. Māuruuru, māuruuru nō te taime tā ʻoe e hōroʻa mai nō te paraparau atu. ʻAita hoa e taui roa atu, terā noa hoa, te teʻoteʻo, ʻaʻau teitei e faʻatura ʻore. E teie mea huru, mea rahi roa atu te ʻohipa i te faʻaʻino ʻore i te Atua. E riro atu mai mai te ʻohipa i rave i te tamaiti iti. E ariʻi hoʻi, ʻua ʻite hoʻi e te ʻohipa i tupu nei i te pāpā. ʻAita roa terā i hōroʻa hoʻi feruriraʻa maitaʻi. E riro tō paʻi iāna, ē? E porotā te tiʻaʻau ra ʻōna hoʻi, hoʻi pupu taʻata, hoʻi fenua, fenua teitei, mea rahi taʻata māramarama iho, mea rahi timira iho. E ʻaita roa te ʻohipa i tupu nei i tōna pāpā i ʻohipa nei iāna. Te vai noa ra hoʻi terā ʻaʻau teitei. E te teʻoteʻo, ʻaita ʻore, e terā tō hinaʻaro faʻaea, ʻaita rātou. Rahi roa atu, te inu rā paʻi i roto paʻi te ʻohipa, nō te mea nā te Atua e faʻatiʻa. Nā te Atua e faʻatiʻa i terā ariʻi, ʻa faʻi mai terā mau tauihaʻa i ʻō rātou. Tātara mai nā ʻō, i Ierutarema mau. Nāna terā faʻanahoraʻa. E māuruuru, māuruuru e te tuahine Semin, i roto i teie faʻanahoraʻa, i roto i teie, te piti o te faʻanahoraʻa, e ani au i tō tātou taeaʻe Bruno, te faʻaauraʻa tāna mau faʻanahoraʻa, e aha paʻi ia te tūʻatiraʻa e topa mai ai i niʻa iho i teie pene parau, te ʻApotarupo, i teie anotau tā tātou e ora nei. ʻApotarupo i te pene 17, ʻīrava 4 e te 6, tē nā ʻō ra paʻi ē: E aha te mau mea tā ʻoutou e ʻite nei ē ʻia haʻafātatahia? E aha paʻi te mea tā tātou e ʻite nei ʻia haʻafātatahia, tū ē ānei, ʻaore rā, tūʻati ānei i niʻa iho i nā tuhaʻa e piti i roto i tā tātou e ora nei. Tē ani ra vau i te taeaʻe Bruno, e aha tō ʻoe manaʻo nā mua roa i niʻa iho i ʻō nei, haere atu ai i te taeaʻe Vea. Te ʻApotarupo, tā ʻoe e ui mai ra te manaʻo? Ia, i niʻa iho i teie tuhaʻa, te faʻaauraʻa, tā te mau faʻanahoraʻa, e tūʻati mai ai i niʻa iho i te mea. Tei roto noa ra tātou i teie tuhaʻa e te piti, te mau mea tā ʻoutou e ʻite nei, e te haʻafātatahia nei. Mai hiʻohiʻo nā hia te, mai te paʻi, pene 5, te ʻīrava 2 ia. Tā paʻi te mea faʻaue te ariʻi i tōna mau tāvini e hōpoi mai i teie mau ʻāua ʻauro. Te paʻi mau hāpaina ʻauro. E teie mau mea atoʻa tā rātou i hōpoi mai, ʻia nehenehe te paʻi te ariʻi e inu paʻi tā rātou e nō roto i teie ʻāua ʻauro. E hiʻo nā hia te ʻApotarupo, pene 17, e te ʻīrava 4. Tē faʻaʻite atoʻa ra te ʻApotarupo pene 17 e te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra paʻi tōna taʻi, te ʻahu ra taua vahine ra i te ʻahu ʻura e te ʻuteʻute, e ʻua faʻaʻunaʻunahia i te ʻauro, e te ʻōfaʻi maitaʻi ra, e te poe. E ʻauʻa ʻauro tei tāna rima ʻua ʻī i te mea faufau. E te mea inu i tāna ra faʻaturi. Ē? Tītauraʻa ia tātou ē, ʻia nehenehe paʻi te parau e faʻatūʻatihia te parau tau, ā tāne ra e parau ra, e faʻaʻite ra i te ariʻi. E aha taua mau uaina ra. Tē vai ra ia hōʻē faʻanahoraʻa nō te uaina. ʻO te, nā hea e parau na, tā te ʻApotarupo 17 e parau ra, ʻīrava 4, tae atu mai te ʻīrava i raro. Tā ia mau parau, nā hea e parau na, haʻapiʻiraʻa hape. Māuruuru. Tā te, tōna auraʻa, te haʻapiʻiraʻa paʻi, te, nā hea e parau na, te ao tātou nei, i terā nei mau haʻapiʻiraʻa hape. E mea, e ʻere ra nō te faʻahapa ra, mea e parau mau ra te, e au ia tātou ʻia ara, ʻia māramarama, e aha mau nā paʻi te auraʻa o teie nei parau. Māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Bruno. E hoʻi faʻahou atu au i niʻa i te tuahine Semini, e aha tā ʻoe e ʻite nei i roto i teie faʻaueraʻa? ʻUa faʻaue te ariʻi e ʻia hōpoihia mai te mau fāriʻi moʻa, e ʻo te hiero i Ierutarema. Te ariʻi terā e faʻaue. E aha tō ʻoe manaʻo i roto i terā faʻaueraʻa, e faʻariro ʻoia ei hāpaina inuraʻa? Te peʻapeʻa nei nō te ariʻi, nō te mea e re, me tau i hara tāna e rave ra. Faʻafaufaʻa ʻore i te mau ʻohipa tā te Atua, e? Mea tātarahia mai terā mea nā roto mai te fare pureraʻa i Ierutarema, e? A faʻaʻitehia mai e, tōna pāpā. Hōroʻa atu nō tō rātou Atua. Nā te pāpā ia terā faʻanahoraʻa. Muri iho ʻōna, tāna i rave mea ʻino roa atu i tōna pāpā, ʻo roe ʻōna e inu ra nāna, nō tāna mau taʻata ra, mea rahi terā faʻaʻinoraʻa i te Atua. ʻUa taʻataʻahi roa ʻōna i te Atua, ia ʻere mea maitaʻi. Manaʻo au e, mea fifi rahi tōna. Māuruuru e te tuahine Semini, e tē nā ʻō ra i roto i tā tātou tuhaʻa, i roto i teie tuhaʻa piti tā tātou e paraparau nei. ʻUa tuʻu rā ʻoia i te reira mau mea i hea, i roto i te fare o tōna ra mau atua. E te faʻaʻite mai ra e, ia ʻua auraro ʻoia i te moʻaraʻa o taua mau taoʻa ra. Te pāpā. ʻĀreʻa ʻo Peretatara ra, ʻua faʻariro ʻoia ei hāpaina riʻi noa, te auraʻa, teie mau mea taoʻa fāriʻi moʻa, nō roto roa mai te fare o te Atua, te ʻāfaʻiraʻahia mai. Ierutarema. E ʻua faʻariro Peretatara mai te mau hāpaina atoʻa. E mau inuraʻa nā rātou. E i ʻō nei, te faʻaʻite mai te ʻaira e, i roto i tāna faʻanahoraʻa, i te faʻanahoraʻa o te haʻaviʻiviʻi ia. Te haʻaviʻiviʻi e vai nei, e vai nei. E manaʻo ʻoe e te taeaʻe Bruno. Terā mau haʻaviʻiviʻi e vai nei. Te vai ra i te mahana? E hiʻo rā te. E hiʻo rā paʻi. E hiʻo rā te mau ʻāua ʻauro. E nehenehe parau e, ʻo tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou. ʻIa riro tō tātou mai teie nei mau ʻāua ʻauro. Nō te mea, te parau ra Paulo, i roto paʻi te Torinetia pene 3, te ʻīrava 16, tae 17. Tē nā ʻō ra Paulo i tō Torinetia, e aha, ʻaita ʻoutou i ʻite i tō ʻoutou tino. E hiero. E mea moʻa, e hiero nō te Atua, e vairaʻa nō tōna vārua. Ha? ʻIa hoʻi mai tātou, māuruuru te taeaʻe Bruno, ʻia hoʻi mai tātou i roto i terā ʻīrava, pene 5, ʻīrava 1, haere mai ai tātou e tae mai nei e te 3 e te 4. ʻOia atoʻa ïa teie mau ʻāuʻa. Teie ïa mau ʻāuʻa. Tā Nepukaneta i rave mai i roto i te hiero o Ierutarema. E mau ʻāuʻa haʻamoʻahia teie. Ia, ʻeita hoa e nehenehe e huri i te mea viʻiviʻi i roto. Te mau mea viʻiviʻi i roto. Ā? E nehenehe e parauhia e te auraʻa ra mau ra, te ʻāuʻa, mea faufaʻa i mua i te Atua. Teie mau ʻāuʻa, mea ʻauro. Tē hinaʻaro ra te Atua ʻia riro atoʻa mai tātou mai terā atoʻa ra mau ʻāuʻa ʻauro. Ia? Māuruuru, māuruuru, e aha atoʻa nō te ʻāuʻa, parau e ʻāuʻa, tōna moʻaraʻa. Tōna moʻaraʻa, te moʻaraʻa o te Atua, teie mau ʻāuʻa, tei roto roa i te fare o te Atua, ʻoia ïa parau-na-hia te fare o te Atua, te hiero moʻa ïa. I Ierutarema, tei hōpoihia mai i Papuronia. E ʻua tuʻuhia teie mau fāriʻi i roto i te vairaʻa taoʻa a te metua o Peretatara, vaiihohia ai. Teie, i terā vāhi e tiʻa ʻo tā rātou atua. ʻUa tuʻuhia terā mau tahi ʻā i ʻō. E teie, i roto i teie ʻīrava, e Sam, tē hōroʻa atu ra vau iā ʻoe, pene 5, ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, ʻua faʻatupu ihora te ariʻi ra ʻo te hōʻē ʻamuraʻa māʻa nā te taʻata mana 1000, e ʻua inu ihora i te uaina i mua i taua tauatini atoʻa ra. Faʻaea mai au i ʻō, nō te mea, terā tauatini, te mau ariʻi ïa e tā rātou mau vahine. E rā nei, tei putuputu mai i roto i te tītauraʻa a te ariʻi Peretatara. Te faʻatupuraʻa i teie ʻōroʻa. E ʻite mai tātou i muri. E aha tō ʻoe manaʻo e te taeaʻe Sam i nei, e hoʻi teie tītauraʻa, faʻatupuraʻa i teie ʻōroʻa, tāmāʻaraʻa nā te mau ariʻi? ʻAita tōʻu manaʻo nō te mea, ʻua rave te tamariʻi i tāna ʻiteraʻa, i roto i tōna tiʻaraʻa mai e ariʻi. ʻAita ʻōna i te faʻahou ra i te faʻanahoraʻa a tōna mau metua. Tē ʻite ra ʻōna iāna, e te hōpoiʻa tāna e rave ra nō te nūnaʻa. Nō reira e aha atu ïa tāna ʻohipa e rave, nō te mea moʻe te Atua. I fāriʻi ʻōna e haʻamau te tahi mau faʻanahoraʻa nō te haʻamoriraʻa. Haʻamau ʻōna e ono nūmera. Muri mai e ono nūmera. E muri mai e 10 nūmera. E terā, tītīrohia ana i tāna faʻatereraʻa. E terā faʻatereraʻa tāna, ʻaita hōʻē taʻata e nā niʻa mai. Faʻatupu e ʻōna i teie ʻōroʻa, nō te mea ʻua mana terā faʻatereraʻa tāna. E au ʻōna ia tītau mai tō te ao tāʻatoʻa. Te mau tāpena faʻatereraʻa i te ao, mau terena rā, pauroa te mau feiā e vāna, pauroa. Te mau faʻaroʻo atoʻa, paeruru pauroa mai, feiā veve pauroa, feiā moni. Terā ïa tāʻu i te reira, tō paʻi i te ʻamuraʻa māʻa. Māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Sam, ʻoutou e faʻaroʻo noa mai nei i tā tātou paraparauraʻa, tauʻaraʻa parau i te poʻipoʻi, terā atu te nūmera, 49 45 59, e te hopeʻa rā, nūmera 60. E manaʻo tō tātou i niʻa i te hōʻē teie tuatāpaparaʻa nā tātou i te poʻipoʻi, i roto i te Tātaniera, tei roto noa tātou i te Tātaniera, manaʻo tō tātou, niuniu mai. E hoʻi mai au i niʻa i te tuahine Semin, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i terā ʻīrava 1? Tō manaʻo i te ʻīrava 1, te oti tautau hoa ʻōna nō tātou nā pāpā i tītau, mau ariʻi, mau feiā, mau tāvana, mau huru atoʻa. Nō te mea hou o tae i te tauatini ra, e te tauatini ra faʻahou. Tō manaʻo e, tāua e pepeʻa te, nō tāmāʻaraʻa i te. E, nā ʻoe mai rā, e niuniu tā tātou, e fāriʻi tātou i te reira. Allô? ʻIa ora na, Papi Martin. ʻIa ora na. ʻIa ora na, Mami Germaine. ʻIa Bruno, e Samuel, e Mami Kimi. Taʻi aro e paraparau ia tātou terā nūmera i te tātara, te tātou e paraparau, parau nō te 60, e te 10, nūmera 10. E? O te tātara mai te au a terā parau, e 60, e niu terā nō terā tāʻatoʻaraʻa o terā tīrahi, tōna teitei ai tōna oraraʻa, mea ia mai te pū haere roa i terā tahi taʻata. Terā 10 nūmera, terā ia 10 manimani faʻaʻitehia i raro roa, hopeʻa ra o teie ao tā tātou e ora nei, nō te mea, nā teie 10 manimani e parau paʻi tātou ē, nā ʻEuropa teie ia e faʻanaho, e faʻatere i teie ao. ʻUa māramarama tātou, ā? Nō te mea ra ia e faʻanahoraʻa hoʻi terā tā te Atua e hōroʻa mai terā ora mai roto i teie metua. Terā rā, ʻua tātarahapa roa hia e nā Taniera i teie metua. Teie nei, haere rā mai teie tamariʻi, mea ʻino roa atu, ʻua tano hoʻi tā Mami Kimi e parau ra. Te faʻaʻite faʻahou ra nā tōna teoteo rahi nō te mea nā tōna metua e patu mai te haʻamataraʻa. Mai muri mai, e aha tō muri mai? ʻUa pohe roa. E parau paʻi tātou teie haʻapiʻiraʻa tāpati ē, ʻia ʻore e taʻau e tahi i tō tātou Atua, te faʻaara noa ra Taniera i roto i teie mau ora mai, faʻaʻite i teie mau ariʻi faʻatere i terā tau ia Papuronia. ʻAita na te taʻau e ia tātarahapa, mea fifi roa. Pāhoʻi mai nei ia tātou teie mahana. Te puroro noa ra tō reo, te parau nā te Atua i Porinetia atoʻa. Te parau paʻi tātou ē, te haere noa ra te parau mau, te faʻaʻite noa mai ra te Atua, e mau teie mau mea o teie nei, ʻia hoʻi ā mau ra i te taʻata hara pauroa, terā rā. Faʻaitoito rā, mai te peu e te faʻaʻite ra tātou te parau mau teie mau feiā, ʻia fō rātou faʻaʻite i tō ʻia ʻore rātou ʻia rave mai terā huru tō teie ariʻi ʻo Peretatara. Pohe roa, ʻaita e tātarahapa. ʻA rave terā huru haʻapiʻiraʻa hōroʻahia mai e teie metua, ʻua tātarahapa, ʻua faʻamaho faʻahou ʻōna i tōna oraraʻa. Nō reira, i roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati te parau ra Paraleipomeno 1 pene 29, ʻīrava 30. Tē nā ʻō ra: mā te parau atoʻa tōna ra hau, e tōna ra mana, e te anotau nōna iho, e nō ʻĪteraʻera, e nō te mau pātireia o te mau fenua atoʻa e ʻati noa aʻe. Terā ia tā tātou pū hara noa ra i roto i tā tātou pū, te vera te fāriʻi, te vera te ʻore fāriʻi. Papi Martin. Parau mai te parau nā te Atua te Iatopo pene 1, ʻīrava 56, ʻīrava, ha? Pae haere ʻīrava, au. Terā rā taiʻo noa atu ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra: te ʻere ra te hōʻē o ʻoutou i te ʻite, e ani ʻoia i te Atua, ʻo tei hōroʻa hua mai i te maitaʻi i te taʻata atoʻa, mā te pātoʻi ʻore, e hōroʻahia mai tāna. Ia nei, e te Atua e pātaʻi, ʻua ineine tō tātou Metua i te raʻi, e te Tamaiti, ʻia parahi mai te Vārua mai i roto i te taʻata hinaʻaro ia rāua. Mā, Papi Martin. ʻUa tau parau nā te Atua te ʻApotarupo pene 21, ʻīrava 7 e te 8. 7, ʻīrava 8. ʻIa ʻore terā mau feiā e tātarahapa i teie taime, te matara noa ra te ʻūputa. ʻIa ʻore rātou i tātarahapa, mea peʻapeʻa roa, Papi Martin. Terā ia i te hōhoʻa, e mea i hape tātara e pō, e pō mure ʻore, e paʻapaʻa roa atu i te auahi, ʻia tae hōʻē tau hōhoʻa mai te Atua. Tirā noa tōʻu manaʻo iti, māuruuru. Māuruuru, māuruuru, Mami Germaine. E hoʻi mai au i niʻa iho ia ʻoe, e te taeaʻe Bruno. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i terā ʻīrava 2, e faʻahou tātou mai te ʻīrava 1 e te ʻīrava 2. E aha tō ʻoe mau manaʻo i niʻa iho i terā parau ē, ʻua faʻaue aʻera Peretatara i te inuraʻa i taua uaina ra, e hōpoi mai i te fāriʻi ʻauro e te ʻārio i ravehia mai e tāna metua ia Nepukaneta i roto i te hiero i Ierutarema, e inuraʻa nā te ariʻi, e nā te mau ariʻi atoʻa nōna, e tē nā ʻō ra i muri mai ē, e nā te mau vahine nāna e te mau vahine tāvini ra. E aha tō ʻoe manaʻo i te reira ʻīrava 2? E tuatiri te manaʻo tā te māmī, Mami Germaine tātarahia nei ʻāuʻanei ra, nō te ipe ʻīrava. ʻAita paʻi e oti. Ara, ʻaita paʻi, tē nā ʻō ra te māmī, ʻaita paʻi e oti tātarahia, teie nei māuruuru rā ia ʻoe te faʻahaʻamanaʻo-faʻahou-raʻa mai. Teie nei, te tātara riʻi noa au te mea tā te Pīpīria e parau mai ra. Tē nā ʻō mai ra paʻi i roto i Timoteo. Nā, e hiʻo i roto i Timoteo, nō pāhonoraʻa teie nei uiraʻa tā ʻoe. I roto i Timoteo, pene 2. Tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 20 e 21. Mai te peu e Pīpīria tā ʻoutou, tātara mai tā ʻoutou Pīpīria. E taiʻo tātou i teie nei pene, i roto i Timoteo, pene 2, e te ʻīrava 20, e tae atu i te 21. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 20, e ʻere rā tō te fare rahi nei mau fāriʻi i te fāriʻi ʻauro anaʻe, e te ʻārio, e fāriʻi rāʻau rā vetahi, e te repo. E nō te maitaʻi hoʻi te tahi pae, e nō te ʻino hoʻi te tahi pae. Te ʻīrava 21 tē nā ʻō ra, e teie nei, ʻia tāmā mai te taʻata iāna iho i teie nei mau parau, e riro ʻoia ei fāriʻi nō te maitaʻi, e haʻamoʻahia ia, e te au hoʻi i tō te Fatu ra hinaʻaro, e te nehenehe hoʻi ʻia rave i te mau ʻohipa maitataʻi atoʻa. Terā. Māuruuru. Terā paʻi te pāhonoraʻa Pīpīria, pāhonoraʻa i te uiraʻa tā ʻoe, ā? Māuruuru, māuruuru. E nehenehe ā te mea. Māuruuru te taeaʻe Bruno, nō te pāhonoraʻa mai i teie mea. E hoʻi faʻahou mai au i niʻa iho i tā tātou nei faʻanahoraʻa, mai teie, tā teie māmī i parau mai nei, tē nā ʻō ra, inu noa ai i roto i te mau fāriʻi moʻa, ʻua faʻateitei te mau feiā rarahi i te ʻutuāfare o Peretatara i te mau atua ʻauro, te ʻārio, te veo, te ʻāuri, e te rāʻau, e te ʻōfaʻi. E ui au iā ʻoe, e te taeaʻe Bruno, e aha mau rā tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i teie mau atua, tei faʻateiteihia e te mau ariʻi atoʻa? Nehenehe e parau ē, te mau ariʻi, feiā mana, te mau haʻavā e rau noa atu ā. I roto rātou i teie fare, tē faʻateitei nei rātou i teie mau atua. E ono. E ia hoʻi, mai tā ʻoe i faʻaʻite atu ra, teie mau atua, te ʻauro, te ʻārio, e tae noa atu i te veo, te ʻāuri, e tae noa atu e rau noa atu ā, ia tiʻa rā, e ono rātou. Teie, e maoti teie tei roto i te ʻutuāfare o Peretatara. Tē faʻateitei nei rātou i teie mau atua. E aha tō ʻoe manaʻo i teie pene, tā mea, tā Taniera pene 5, i tae atu i te 4, tāna i pāpaʻi? Nō te mea, ʻia hiʻo tātou i teie pene. E? Te Atua, Taniera. Taniera, e te Atua. E? ʻOia. Mea māramarama maitaʻi teie. Māramarama maitaʻi ia. Taniera, e tātou i teie poʻipoʻi nei, e teie ʻairaʻa māʻa, tā tātou e tauaparau nei. E tae noa atu i te feiā e faʻaroʻo mai ra. Mai te mea e manaʻo tō tātou, niuniu mai, hōroʻa mai tō tātou mau manaʻo. E ʻere ānei? E ui rava iā ʻoe te taeaʻe Bruno, ʻia nehenehe mai ʻoe e tātara mai te tahi mau manaʻo riʻi nō niʻa i teie tumu parau, i roto i nā mau atua e ono. Te auraʻa, nūmera 6 ia. E ʻere ānei? Māuruuru. Iā ʻoe na, e te taeaʻe Bruno. Tē ʻite ra tātou e, teie nā taoʻa e ono ā, teie paʻi nā taoʻa e ono tā Taniera hinaʻaro ra e haʻaʻite pāpū mai terā. Tē faʻaʻite ra ʻo Taniera i te pene 2, teie nei mau taoʻa ʻauro, te pene 5, te ʻīrava 2. Te ʻīrava 2, teie nei paʻi mau taoʻa, te ʻauro, te ʻārio, te moni, te ʻaraea, te ʻōfaʻi, te rāʻau. Tē haʻamanaʻo, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ʻo Taniera i terā paʻi mau taoʻa paʻi, tā teie paʻi mau ariʻi, ʻo Peretatara. Tā rātou e faʻariro ra ē, ʻo tō rātou ā te atua. Tē hinaʻaro ra Taniera faʻaʻite iā rātou terā tau. E ʻere paʻi terā atua, atua parau mau. Tā Taniera mai haʻamori, terā atua parau mau, hōʻē na. E ʻere e ono, e? Hōʻē anaʻe, hōʻē anaʻe Atua, mai tā te Atua e parau iā Mōte, e tae roa mai iā Taniera mā. Hōʻē anaʻe Atua, ʻeiaha ʻoutou e piʻo i te mau atua ʻē, ʻē atu. Te mau atua tā Peretatara mā, e te mau ariʻi e ʻārue nei, e faʻahanahana nei, e faʻateitei nei. ʻUa ʻite tātou e aha te hope tupu i muri mai, ia. Terā te manaʻo tē haʻapāpū mai ra paʻi Taniera iā tātou atoʻa, i terā mau taʻata i terā tau. E ʻere paʻi te Atua mau, te ono taoʻa tā tātou e paraparau aʻe nei. Nō te mea teie nei mau atua, tā rātou i faʻariro ei atua, te ʻauro, te moni, te ʻāraea, te rāʻau, te ʻōfaʻi. Nā tō rātou ia rima i hāmani, riro mai ei atua, ʻo tā rātou i haʻamori ra, nō reira ʻo Paparonia parauhia ē, ʻo te nane ra i roto te mau atua ʻē, ʻē atu. Ia? Tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaʻite nā roto iā Taniera, i terā paʻi mau mea, mau atua tā rātou i hāmani i tō rātou rima. Mea faufaʻa ʻore paʻi. E tē vai ra paʻi terā Atua parau mau, ʻoia anaʻe, mai tāna i parau ē, ʻeiaha roa atu ʻoutou e piʻo i mua i te mau atua ʻē, ʻē atu. Terā mau nūnaʻa, tē manaʻo ra rātou ē, e mea rahi atoʻa terā atua tā Taniera mā e haʻamori ra, ʻaita, haʻapāpū mai terā, ʻoia anaʻe, hōʻē anaʻe, ʻo te Atua. Terā te manaʻo e nehenehe e paraparau atu ā. Māuruuru e te taeaʻe Bruno, e hoʻi mai au i niʻa iho i te taeaʻe Sam, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i teie mau atua tō Peretatara, e tā te mau ariʻi atoʻa, tauatini rahi rā rātou, ia, i faʻanaho na e, i tātou mai terā te huru e ʻĀnoʻi atoʻa. Te mau vahine, tē nā ʻōhia mai ra e, e niuniu tā tātou, fāriʻi tātou i te reira, allô, ʻia ora na? ʻIa ora na. ʻIa ora na. Allô. Nō niho paʻi te, nō Taniera. E? E, e hiʻo mai ia. E te Atua, e rave hano i mau huru taʻata atoʻa, i te nono. Te feiā na i haʻapaʻo i tāna parau. Tā te Atua e rave, e tāvini mai. E? Ia, ia tātou i roto i Mataio i te pene 12, ʻīrava 50. E? Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻo tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o taʻu metua i te ao ra, ʻo tōʻu ia taeaʻe, Tōʻu ia tuahine. E tōʻu metua vahine. Tē parau ra ʻo Ietu, te feiā tei haʻapaʻo i te parau a tōna metua. Te metua ʻo vai? ʻO Iehova ia. E tē parau ra ʻo Ietu, ʻo Iehova ra, ʻo te Ture ia, ʻo te Atua ia. Te haʻapāpū maitaʻi i roto i te Mataio, pene 12, ʻīrava 28, 29. ʻAita tō tātou e horo ra. E tāmau tātou i roto i te Pīpīria, e hiʻo tāmau, tō tātou terā arataʻi. Tō tātou terā parau mau nō te Atua. I māʻitihia ʻo Taniera, i ʻite, i faʻaʻite i te ariʻi i te parau mau. I te Atua e rave hano i te mau taʻata. Nō reira i te mā. Ia faʻaʻite i te parau mau, mā te ʻāʻau parau mau e tae hea. Tāpaʻo i te parau tā Ietu, parau ē, tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o taʻu metua i te ao ra, ʻo tōʻu ia taeaʻe, tōʻu tuahine. Tē ʻite ra tātou, te taime e huri ai terā mau taeaʻe i roto i te auahi. Tē nā hea ra te tahi reo. E nehenehe tē ʻite ra ʻo mau ra te tamaiti a te Atua. ʻUa tāmau te parau a Ietu. ʻO tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o taʻu metua, ʻo tōʻu ia taeaʻe, tuahine, e metua vahine. Nō reira, nā ia reo tō te auahi, tō te Atua ia Taniera mā. Nō reira, te parau nā te Atua, e ʻite nei te taʻata ia tau, e faʻahuru ē. Nō reira, ʻaita nei paʻi, tātou, tō tātou faʻaroʻo, tāpaʻo i te parau ia ra mai te hōʻē huero tinapi. Ia pure paʻi tātou e tupu, ʻoia. Nō te mea te faʻaroʻo, ʻua riro paʻi mai te hōʻē huero tinapi. E ʻite te taʻata e ō i roto i te fare pureraʻa. Haʻapeʻe nā mua iho. Terā mahana, ʻua rave e hiʻo nā hea atu. I pāparauraʻa e mea ʻāfaro. Te ʻohipa e rave na, e te pae haere. Terā te tumu, e fifi e fānaʻo ra a te Atua. Feiā e rave ra i te ʻohipa a te Atua. Tē ʻite ra vau ē, mana te pāparauraʻa i te ʻāpī ra, tāpati tātou e ʻāpī ra. Tē nā ʻō ra te tahi ʻorometua ē, ʻaita te parau nā te Atua e matara nā tō i te reo Tahiti. Nā iho i te reo. E nehenehe te Atua te fatu i te mau mea atoʻa. Nō reira i te parau ē, e nehenehe e piti iho, hōʻē iho. Roto i te Mareko pene 12, ʻīrava 28. E faʻaʻite mai ʻo Ietu. Nō te aha e parau ai? Nō te mea, te taʻata tē haru nei i te tiʻaraʻa o te Atua. Tē ʻite nei rātou te mau faʻaroʻo, tē parau nei Mōsē nei e haere atu. Faʻaroʻo rātou ei fatu ia Ietu Kiriso. Te tahi pae tē parau nei ē, ʻaita te ture a te Atua e faʻaora. Pāpaʻihia i roto i te Mataio i te pene 19, 16. Hinaʻaro i taua ora ra, haʻapaʻo i te mau ture. I roto i te Taratia i te pene 4, ʻīrava 4, te parau ra ē, tae aʻera i te hōʻē tau mau ra, ʻua tono mai ra te Atua i tāna tamaiti tā te vahine i fānau, i fānau raro aʻe i te ture, e faʻaora tō raro aʻe i te ture. Mai te reira e tātou e tamariʻi tamai. Ani tātou e peʻe i terā mau fānauraʻa, e rave rahi tātou e peʻe mai. Te mahana, te parau, mea ʻē, te ʻohipa, mea ʻē. ʻAita e tuʻati. Nō reira, ʻua riro te parau a te Atua i te mahana mai te hōʻē miti ʻua teitei. Tātahi e tāvai tātou. Nō reira, ʻa faʻaitoito. Mau pāpū tātou i te hōpeʻa, ʻoia te ora. Māuruuru, māuruuru, māuruuru e te pāpā, ʻoia te mau manaʻo tā ʻoe i tuʻu mai nei, e faʻaitoitoraʻa ia tātou pāʻātoʻa. Nehenehe rā vau haʻapāpū atu i roto i tā tātou tauʻaraʻa parau nō niʻa iho iā Taniera, e tē nā ʻō mai ra ʻoe ē, mea rahi te mau taʻata e parau nei ē, ʻaita tātou e ora i te ture, tē haʻapāpū atu nei mātou e te pāpā. ʻUa riro te ture ei ʻorometua e arataʻi te taʻata i te Mesia ra. Mea pāpū maitaʻi teie faʻanahoraʻa. E ʻere nā tātou, nā te Atua teie faʻanahoraʻa, tei nā roto mai i tōna tāvini iā Paulo. E Taratia i te pene 5, tē nā ʻō ra ē, riro atu ra te ture ei arataʻi i te taʻata i te Mesia ra. E ʻere ānei? I mua i te Mesia ra, tāna te faʻaotiraʻa hopeʻa. Māuruuru rā i teie manaʻo i parauhia mai nei, hoʻi mai tātou i niʻa iho i tā tātou nei tauʻaraʻa nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati, te hōʻē faʻanahoraʻa faʻaʻohipa nei i te aha, i te 60 ei nūmera niu taʻa ʻē i te faʻanahoraʻa, teie parauhia nei, i te faʻaʻohiparaʻa nei i teie nei mahana i niuhia i niʻa i te nūmera 10. ʻEre ānei? Tē ani ra vau i te tuahine Semi, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i teie faʻanahoraʻa i niʻa i te nūmera 10? Mai nā niʻa mai te nūmera 60, e tae mai ai i niʻa i te nūmera 10. E aha te tahi mau manaʻo nō ʻoe i niʻa iho i te mea, tē nā ʻō ra ē, nō reira, nā pupu atua, teie i faʻaʻitehia nei, e ono, e hōhoʻa ia nō te tāʻātoʻaraʻa o te mau atua. E ʻere ānei? Nō Papuronia. Teie, Papuronia. Teie ia e faʻateiteihia nei, te ariʻi ʻo Peretatara, teie paʻi mau atua e ono. E ʻere ānei? Tē faʻateitei ra ʻōna e te ariʻi, tāna tītauraʻa, mau feiā mana, mau feiā rarahi, e te ʻaraʻa rahi. E i iho vau mea fārame ʻōna te mau taʻata, ia nō te tāmāʻaraʻa noa, mea nō te ʻāmui ana i niʻa, nō te faʻateitei ai ana, nō te faʻaʻiteraʻa terā taʻau, terā taʻau, terā taʻau. E faʻaʻiteʻiteraʻa te mau mea a te Atua tātaʻuraʻa mai nā roto mai te hiero o Ierutarema. Nā ʻōna rātou e, tōna manaʻoraʻa faʻainu paʻi te mau feiā i roto terā fāriʻi, nō te faʻateitei ana. Mea nō roa atu e ke tōna papa. Māuruuru, māuruuru e te tuahine Semini, e hoʻi mai au nei te taeaʻe Bruno, nō te mea tē poto ra te hora. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i teie tuhaʻa, tē nā ʻō ra ē, nō reira nā pupu atua e ono, e hōhoʻa ia nō te tāʻātoʻaraʻa o te mau atua nō Papuronia, e te hanahana o tōna tānau, te hanahana o te faʻanahoraʻa faʻaroʻo o Papuroni. E aha te tahi mau manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i teie faʻanahoraʻa? Te hōhoʻa, te faʻaroʻo, parau mau roa, Papuronia. Parau mau roa, ʻua ʻite mai tātou te ʻāʻamu nō Papuronia, e ʻo vai mau nō Papuronia. Papuronia, hōʻē ia te ʻaure e tei roto te mau faʻaroʻo ʻē atoʻa. Ā? E te haʻamori nei rātou te mau atua ʻē atoʻa. Teie mau atua, teie tā tātou paraparau nei, te ʻauro, te moni, te ʻārio, te ʻaraea, te rāʻau, te ʻōfaʻi, e mau tauihaʻa teie, parauhia paʻi e, e mau punu teie, ʻo tā rātou i rave, nā tō rātou rima i faʻariro ai, e atua teie nō rātou, nā tō rātou paʻi rima i tarai. Faʻariro atu rātou teie nei mau punu ē, e atua nō rātou, ʻo tā rātou e haʻamori ra. ʻUa ʻite mai ra tātou ē, ʻo Taniera, ʻaita, tē haʻaʻite ra Taniera ia rātou ē, te auraʻa mau paʻi terā atua paʻi tāna e haʻamori ra. ʻO ʻōna, e ʻere mai tā rātou ē, te reira, tō te reira nūnaʻa atua ē, tō te reira nūnaʻa atua ē. Ā, te auraʻa ia o te parau o te ono, ā? Terā ia mau atua tā rātou e haʻamori ra, terā paʻi te niu. Ā? ʻUa ʻite mai tātou, e hānō, e tā tātou mau haʻapiʻiraʻa i mua, e haʻamau nā te auraʻa o te numera e ono. I tōna faʻaea nō niʻa i te ono, e haere mai nō niʻa i te hānere ra. Ara, te manaʻo ia nehenehe e parau nō te, i te mea. ʻIa hohonu atoʻa tā tātou mau haʻapiʻiraʻa, i reira tātou māramarama mai te parau nō te ono. Māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Bruno. Te mea tē piri atu ra tātou te hora, e toe ra ia tātou 10 miniti tō e hora atu ai. E te mea faʻahiahia, tē nā reira ra, te mea faʻahiahia, ʻua peʻe maitaʻi te ʻāpaparaʻa o te mau taoʻa, i te ʻāpaparaʻa o te mau tuhaʻa, i te mau tuhaʻa, tē nā reira ra, e ʻo te tiʻi i roto i te taʻoto a Nepukaneta, tae noa atu ai te rāʻau tei mono i te ʻaraea. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe te tuahine Semin, i niʻa iho i terā ʻāpaparaʻa? ʻUa tano maitaʻi, i roto i te taʻoto, i taʻotohia e Nepukaneta. E aha tō ʻoe manaʻo? Te ʻāpaparaʻa, e haere mai e. Tō manaʻo ra, tō manaʻo nei te ʻāpaparaʻa e, teie ʻo tā tātou i ʻite nei, te tiare, teie nei tāna tamaiti. A? E mau faʻanahoraʻa i niʻa i te pāpā, mea huru, a? Te tahi hiʻoraʻa, e te tuahine Semin, i roto i teie rāʻau, tei mono i te ʻaraea. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe i niʻa iho i teie faʻanahoraʻa, te ʻāpaparaʻa? Te ʻāpaparaʻa, e, mai te taʻoto, i faʻaʻitehia, e ʻua fā mai te ʻōfaʻi i te hopeʻa noa. Te hopeʻa noa, noa atu te hā, i te faʻataʻa, e ʻoia i te hōhoʻa materia, e te mau tiʻi, i faʻahaʻamanaʻo, haʻamanaʻo atoʻa rā i te ʻōfaʻi. E aha tō te mea? Nā terā ʻōfaʻi fā mai vāvāhi. Vāvāhi e pūrara atu ai te mau, e? Mau tiʻi, mau atua, e? E, nā terā ʻōfaʻi rahi, nō te mea ʻaita i ʻite e rahi ia, ʻaita i poroporo rahi nō terā ʻōfaʻi, nā mua, e? I te hopeʻa roa terā mau nā niʻa i te ʻāvae, i reira te pūrararaʻa te mau fenua atoʻa. Māuruuru, māuruuru e tuahine Semin, e mea tēnā ʻoe i ʻō nei, te haʻavāraʻa a te Atua, te haʻavāraʻa a te Atua i niʻa i te mau pātireia o te ao nei. Tē nā reira ra, ʻia hiʻo tātou i Taniera pene 2 ʻīrava 44 e 45, ʻo Papuronia hoʻi e taipe. Te auraʻa e hōhoʻa noa, e taipe ʻōna. Nō te aha? Nō ʻere ānei, nō teie anotau tā tātou e ora nei, te taeaʻe. Muri aʻe iā ʻoe, te taeaʻe Bruno, e aha tō ʻoe manaʻo? E hoʻi noa mai au i te manaʻo tā ʻoe e parau ra, te taipe ʻōfaʻi. Riro roa mai nei e mouʻa iti rahi ia, te auraʻa o te parau, tē faʻaʻite mai ra Taniera, e poʻotiʻa hoʻi te parau a te Atua, e poʻotiʻa hoʻi te parau a te ʻevaneria, ʻevaneria, te ʻevaneria ia, te ora mure ʻore, e poʻotiʻa hoʻi ʻōna, te auraʻa ia o te ʻōfaʻi, e nāhea parau, nāhea parau nā. Teie nei ʻōfaʻi, e riro paʻi ia te mau nūnaʻa atoʻa, ʻia tae i te anotau hopeʻa, e ʻere nā tātou e haere parapara iā rātou, e hoʻi ʻō, nā te Vārua hoʻi a te Atua e parapara iā rātou, e hoʻi te Atua parau mau ra. Teie ia ʻōfaʻi, ʻo ʻōna terā, e ʻī roa te fenua, i te aha, te ʻevaneria, e ʻī te parau mau a te Atua. E ʻere nā tātou, nā te Atua e haere mai e faʻaoti i tāna ʻohipa. Te auraʻa ia o te ʻōfaʻi, e pararī paʻi terā mau haʻamoriraʻa hape. E terā, te auraʻa ia o te ʻōfaʻi, e haere mai terā haʻapiʻiraʻa parau mau tā te Atua, vāvāhi teie hape. Terā, tātou i te manaʻo nō niʻa i terā vāhi, a? Māuruuru, māuruuru, e hoʻi mai au nei i te taeaʻe Sam, ʻua tano maitaʻi teie mau faʻanahoraʻa iā Papuronia o te mau tau hopeʻa nei, i te ʻōroʻa rahi, ʻamuraʻa māʻa, mai te tatarahia i roto i te puta ʻApotarupo. E aha te tahi mau manaʻo nō ʻoe e te taeaʻe Sam? Te manaʻo rahi i te uiraʻa tā ʻoe, terā hoʻi e tāna e parau ra. E turu vau i terā manaʻo nō te mea, i teie taime, ʻua ʻānoʻihia noa paʻi, ʻaita te taʻata i ʻite ra e haerehia. Ha? Haere tuʻi ʻō, haere tuʻi ʻō, haere ʻō. ʻIa tae ana i terā taime, teie tā Bruno e parau ra. Ha? Nō te vārua e ara mai. E taiʻo i te ʻīrava nō te tururaʻa paʻi i te reira parau tā tātou, tei roto i te Ioane 1, pene 5, ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra, e toru hoʻi faʻaʻite i te ao nei. Te Vārua, te pape, e te toto, e taua toru nei hoʻi, tē au nei ia i te parau hōʻē. E toru nei. ʻIa tae i terā taime te taʻata, e ʻite rātou i te Atua. Nō te mea nā te Atua e paraparau ia rātou. Te tahi manaʻo tauturu i terā manaʻo tō Bruno. Māuruuru, tē toe ra ia tātou e miti huru ra, e 7 miniti toe e faʻaʻōpani atu ai tātou. Nō reira, ʻoutou, te mau taeaʻe, te mau tuahine e faʻaroʻo mai nei, māuruuru maitaʻi te mau manaʻo tā ʻoutou i hōroʻa mai, teie taeaʻe, teie tuahine i hōroʻa mai, nō te mea tē tae ra tātou i te hora faʻaotiraʻa, tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou ā, i te mea ananahi, nā mātou ā e rauti mai tā tātou faʻanahoraʻa, ananahi, tei niʻa ia tātou i te hōʻē manihini hinaʻaro-ʻore-hia, terā tā tātou ʻōparau nō ananahi. ʻOutou e faʻaroʻo mai nei, ananahi, ʻa ʻimi mai i tā ʻoutou mau ʻīrava, Taniera pene 5, ʻīrava 5, tae atu i te 8. Haere tātou i reira, tuatāpapa mai e. E te mau ʻīrava i muri mai, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati, e nā tātou ia te reira e tauʻaparau i tō tātou huru, e tae noa atu i te mau taeaʻe, tuahine e faʻaroʻo mai nei, e teie ia tā tātou ʻōparau nō ananahi, te hōʻē manihini hinaʻaro-ʻore-hia, terā ia. Nō reira, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou faʻaroʻoraʻa mai, e tē hōroʻa nei au i te taeaʻe Bruno, e faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa. E ʻoia mau, tō mātou Metua here, mai tā mātou i ʻōmua atu na i tā ʻoe nei ʻohipa, ʻua ani atu mātou i tō ʻoe ra Vārua mana, e nāna e arataʻi ia mātou tātaʻitahi, mai iāʻu, Papi Martin, tae noa atu ia Papi Samuel, tae noa atu Mami Semin. E te mau tiʻa rauti o tō te pū fare rātio nei, LVTN, tei haʻapuroro atu i teie nei haʻapurororaʻa, ʻia faʻaroʻo mai i tō te mau ʻutuāfare atoʻa, tae noa atu te mau motu ātea atoʻa, tae noa atu te mau taeaʻe tuahine, tē faʻaroʻo atoʻa mai ra i roto i tō rātou nei mau faʻaroʻo, nā roto ānei i tā rātou mau rātio ʻāfaifai. E tē faʻatae atu nei mātou i tō mātou tāpaʻo aroha ia ʻoutou, māuruuru ā i tō ʻoutou haʻapaʻo-maitaʻi-raʻa mai i te haʻapurororaʻa LVTN, ʻua ʻite rā mātou ē, te hinaʻaro teie o tō tātou Fatu, tō tātou Atua, ʻia nehenehe atoʻa tō te ao atoʻa nei, e tō Pōrīnetia atoʻa nei, e tō ʻEuropa atoʻa, ʻia faʻaroʻo mai i teie nei mau parau tau tā Taniera e faʻaʻite nei, nō te mau anotau tā tātou e rātere atu nei. Nō reira, ʻua ʻite mātou ē, tē vai ra te mau haʻamaitaʻi atoʻa i niʻa iho ia mātou nei, tō mātou ʻutuāfare, tae noa atu ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra, tē vai atoʻa ra te mau haʻamaitaʻiraʻa a tō tātou Atua i niʻa iho i tō ʻoutou ʻutuāfare, i niʻa atoʻa i tā ʻoutou nei mau fētiʻi tamariʻi, i niʻa atoʻa i tō ʻoutou nei mau fētiʻi, e i roto atoʻa te mau fare utuuturaʻa maʻi, tē vai atoʻa ra te mau haʻamaitaʻiraʻa a te Atua i niʻa iho ia ʻoutou, tae noa atu te mau taote atoʻa, tē ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa tā te Atua i haʻamau, e ʻia riro te mau tino taʻata atoʻa e rapaʻauhia ai. E ʻua ʻite mātou ē, ʻite o te mau taote, nō ʻō mai ia i tō tātou Atua, te Atua e Atua, e taote maitaʻi roa, tō tātou e Atua. Tae noa atu te mau taeaʻe i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, tae noa atu te tāpaʻo aroha, e te mau taeaʻe atoʻa, i ʻati noa aʻe teie nei ao. Faʻaore mai te hinaraʻa o tō mātou nei mau hara, ani atu i te mau maitaʻi i te iʻoa o tō mātou Faʻaora Ietu, i teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira, e tō. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou faʻaroʻo-maitaʻi-raʻa mai i tā tātou tauʻaraʻa parau, te mea ʻua tae tātou i te pae hopeʻa, e tē parau atu nei mātou, ʻia tauturu mai te Atua ia ʻoutou, e tātou pāʻatoʻa i roto i te roaraʻa o teie mahana, e tae atu i te mahana nō ananahi. E ʻia tauʻaparau faʻahou tātou nō te mau tuhaʻa haʻapiʻiraʻa nō ananahi. Nō reira, fāriʻi mai i teie manaʻo, nō te mea tē faʻaoti nei tātou. Māuruuru i tō ʻoutou faʻaroʻoraʻa mai, e ʻia ora na.